Ka shitsü, shilem agütsüba, tanela ka nung pelar. Aser tao nung, ken ajanga, lai ajanga, aser tajungshi ajanga, ani ajagi aotsü, ajagi aotsü ta asü. Tao nung yangi ter, ni atua agi aoa asübo, yamai temoatsü mungla, ta, ken atendang, noktsü yama, ta, taküm anok shitsü dangji, aji kanga kala. Christmas. Iba Christmas ya iten nung tenzük. Lipok 3 asem terbong nung asenok ya angutsü. Tetsür lao na na yongtsü nung, ni tetsükchitepa taktsütsü. Nai pa shibalang mechitsü, pai ne kulak ajemsatsütsü. Kangki tongnung, tekümtet renemtsüba na. Peri iten tsüki nung, meimchir ashioktsüba. Tsüngrem chir ajaso chir arur, pai kangki tongnung, iba tekümtetji renemtsüba. Ibai Christmas ya iten nung tenzük. Aser asenoki Mika tapu 5:2 nungji reprangabangla, Mika ainkari ya Yisu asotsü küm 700 tejatang. Pai Mika ainkari Bethlehem, na koda yimtila, kümtetdakba Yisu asotsü metemsü. Saka ne yimti nung Tsüngrem chir asotsü, ta shinzüka yutsüba, küm 700 lira talokba. Ya. Aser ainkar aina kati iba Yisu asotsü mapang talangka nungi shin aruba asenoki Laishiba nungji zünger mezüngba angur. Ainkar yamaji shindangji Israel nung tamarentsür aina ka ainkari shimba Messia ni asotsü asü. Ainkari shin ka yutsüba Messia ashimtetba chuba ya par tamarener tetsür lagiang soktisü ta putu aina ka tazüyong aru ya. Aser aina kati yimlar, ni asünü ali, kümtetdakba Tsüngrem chirji ka tebok nung bener asünü ali ta, benzü ayong ya liasü. Saka yongyaba amaji masü. Tetsür yongyaba ji dang masü. Alima kin temia, Yisu arutsüba shinar ayubaji tebilemba balala aika liasü. Asenoki alima history remer mangla, Egypt, Egypt nungertemi Tsüngremji nisung kümer arutsü ta parnok timla ji liasü. Tsüngrem ka aji meimchir kümer alima ya arutsü alitsü ta Egypt nungertemi yimla. Ano Babylon nungertemi yimlabajibo nisung ketiang Tsüngrem kümer arutsü ta Babylon nungertemibo yimla. Yimya yimla ta. Aji dang masü, Kanan, Kanan nungertemi chuba ka, iba chuba jagi temoatsü agütsütsü, aser taküma kümzüktsü. Anungji ali chuba kati taküm ya kümzüktsü, temoatsü agütsütsü. Tanga balaka marutsü. Saka ali nung chuba koba lir, iba jagi takümji akümzüktsü, temoatsü agütsütsü ta Kanan nungertemi yimla. Aser Ibri nungertemi yimlabaji meimchiri ajaki mulunga koba nisung ka shimtetdir, ibaji tematiba chuba asütsü. Nübur ajaki mulunga shimba kaji, tematiba chuba asütsü. Governor ama, Chief Minister ama, ta asüba, timla nungi südi parnok yagi. Aser alima otsü shiba agi, Israel nungertem parnok nükjidong kecha mali asü. Yamaji arutsü, tebaji, talemtepba tejangja ka mekaya aru, ta, laibudi zülur jagi shia lir. Ainkartemi, Yisu marudang, pa masüba mapang nung, Yisu arutsü, kodang Messia ji arudir, pai yamai inyaktsü ta, pa masüdang, pa marudang, küm meyirjang tejaklen. Messia mebatemji shinzüka ta ya. Ta tesüngzü na. Pai kechi inyaktsü, ibaji shinzüka ta. Tati shilagi, ni 2050 küm aji ataloktsü, ta ni shia yo, ni ashir, nenoki mamangtsü aji aika ni na. 2050 nung aji asütsü odi, ta ka ni nenok dang ya shi nung, nenoki mamangtsü. Yamaji ainkartemi shinzüka yutsübaji, nüburtemi mamang. Saka ainkartemi ashibaji, kodang Messia arudir, oka alirtem talenbaji pai salatsütsü. Kechi agi alena lir meimchir. Kodang Messia arudir, pai iba talenbaji pai o salatsütsü. Ta ainkartem yagi shimba angur. Shi tenük tapok, tanela tenük tapok, kodang Messia arudir, pai tenük tapok ya lapoktsütsü. Pai o nübokra tenük lapoktsütsü aoni, aji ka arutera aoni, yakta arutsübo, yimla ta, renemang, ta ainkartemi shimba, oa kü dang lir. Alima nung, makamai, mezüngmeshi, tepezük tia nung, kin tila, meshi metsü alirtem, item jia na, pa arur pai nüji kümtsütsü aoni. Alima ibo mezüngmeshir, saka kodang Messia arudir, tepezük tia nunga lir jia, pai ajungkettsü aoni, ta shintsü. Anungji asenok ama tepezük tia nunga lira, yongya ta südi, karibo. Aji dang masü. Kodang Messia arudir, kong tamang lima lir, kong teraksa lir, kong tebenja lir, iba tamang lima jagi pai tesangwa yaloktsütsü. America lima nungi, ya ta shi lepteba tsüngteba aliba, tesangwa yaloktsü to ya na. Ta, tesünangtsü. Ainkartemi shimba atalokbaji, ibaji tesünangtsü ka. Kodang Messia arudir, noknü mamshitsü pai, yinjang prang kong mamshitsü, saka pa tangula agi pai tamajungmer tepsettsü. Oa kidang pai tamajungmer ajakji samatsütsü. Messia ayimji ona, boma menungtaker, pra boma menungtaker, nunla menungtaker. Pa Tanela Temeshi ainu jagi dang, tamajungmer ajakji tepsettsü, aser alima nung tamajung ajakji pai samatsütsü. Ta shinaka yutsü. Shitak dang, Yisu agizüker bangla asenoki, alima nung temenen kechi sa lir, ya ajak, Tsüngrem moa agi ajakji samatsütsü. Lai azünger ketia, tao nung yamaji azüngba ni angashiogo aji. Aser, yangi, mulu süngzü, meroki, tsünü, a? Alima nung mulu süngzü tesashitiba. Meroki, ki nunga meroki, ibaji tera tesashiba. Tsünü, tila ka dang saka kanga tesashi. Saka mulu süngzü, meroki, aser tsünü, nashi aser sanjanu den külemi mepi taka mejangtsü. Na. Tesashi shiruru jagi sanjanu den külemi lungki nung mejangtsü, külemi kazütsü, shinzüka yutsü. Aser asenok yaji magizük keti dang aru. Anungji, ainkari, pa pei nübur dangi aru, saka pei nüburi pa magizük. Na? Pei nübur kümzüktsü pa aru. Saka pei nübur jagi pa magizük. Shirurui pei kibur metet. Nashi pei kibur bushia arur. Israeli ni memetet. Ta shia lir na. Tanü ozü jaba song sünüpar kinunger, jatepar tanü ozü kidang, chiyongdang, na. Par tanü ana aliwa jeni, ani taka dur niang, niang, niang ta, odok chiyongba nungji meshia ang do je. Tangar tanü marur saka, sünüpar tanü jibo. Tepar kinungra jak ozü kidang ya to nungji ju tanü ji arba ta wang do je, par tanü je. Taji ni, ansi ye tera ki zang ya ka tsüle. Odo yangi asa nang meshia ang do je. Aji ni achiba ya ki zübali chili ta, sünüba ya shi, aja kota ka tsü oba lana, jaka. Shiruru pei kibur metet. Na. Saka Israeli ni memetet. Na. Aji kanga dang otsü tulu ni aji na. Aser, tao nung ni asenok dang shinübaji. Yisu alima aruba mapang nung, Israel nüburtem ya koma liasü. Tang tena tenuko, asüngdang kümtetakba Yisu arutsü asenok ya agizüktsüba lir. Aji ni yaku nunga mulung kibu, centenary tour, Amguri alur, Amguri nung, hotel ka nung chiyunger, alur, aonung, jajadang Merembai jembi. Na yamaji jira, na magizüker ta sa, wata nubo ta, ni yamaji tutar wani arutsü wa, ta, Merembai jembi aji. Ta, ni driver kedia ni aser ba serba uza sema tongdang. Ai, brother, decoration ya na? Ha? Item decoration ya sensa kar nung dang la. Item jenjang ya ben tanera zünung mata. Ni tawang ita ka mungura da Dimapur nung decoration ta sema zalir. Ha? Dimapur nung wa. Aser aji, nunurtemi ya, ki kar nung decoration salir amo. Aser, tsümar kar nung, pa sütsü tak kang maliasü. Jerusalem yimti nung, chuba shimtsü tenüng zülur, parnok sentong ulura, lungsü nung ulura. Chuba shimtsü tenüng zülur asünung, sentong jai na ka lungsü nung ben. Tenyartemi ken aten. Tenyartem ken atenba ola mangashi. Ali lungsü nung ben ulurabajagi, kotak tenyar ola mangashi. Saka moapu nung sannükertem ya angashi. Nia, arogo tulu ka yagi ura liasübo. Aya, tesüngde jangar dema da dang lira. Saka, yangi tesüktilaba yaro nung ni temulungjang kwa dang ken agi kongshir. Aser da nung ki lai azüngba jagi kongshir. Na? Anungji Jerusalem yimti nung alirtemi, tenyari ken atenba ola mangashi. Saka moapu nung sannüker, meimchiri züngba malirtemi, parnoki tama angashi. Aser, parnoki tama arua külem. Otsü nung yama jang lir nung aji, tetiang asenoki jembir nung. Nia joko ya Christmas neter tema ka mung yua rao ya. Ni arishi küm 87 lir ya. Yakta 80 nunga yaotsü 87. Saka ni alimar liasü. Nenoki bulia liasü. Ni ang bulia tuluba liasü ya. Ni buliabaji nenoki matuk. Ni bulia, nenoki bulia liasü ta sü. Saka nenoki kuliabajibo, tang aji tera dang. Ni lima rong asüra kuliabajibo, nenoki aji süngmangtsü. Yi marok pa 15 sa ajem. Kondo kuntemertemi, pungu trok jemerbo, ara saktsü na, temiyong ili saktsü lina. Sa, marok 15 ja, ni temiyong miyu kena ona ajem. Ya kecha, ya ira kan na ya da. Atur masü ayir ya jemra de da na. Mayong tila ka ji lia nu tuni tatsü ka lili ka lili. Mayong tila ka jembi na tsü na tokli na. Ta liwa ta kam lia. Na. Saka Yisu sang ya koda tasüngmangtsü. Ya. Yagi kayong yong ta kam jembi len shitsü. Alima ya moka petinu ato. Na. Saka Jerusalem yimti nung alir putirtem. Na. Ajimang wabo. Alima ya banga petinu jato. Ta otsü nung shalir. Saka Jerusalem yimti nung aliba putirtem, yimsülenirtemi iba petinuji majitet. Bentanger chuba asem ya, iba petinuji tama ajitet. Bentanger namang tala nungi, iba mapang nungji, bilemdanga, katu nungmang menera arua litsü. Takara chubaji katu nungmang menera litsü. Bentang lima nungi yangi aru. Parnoki yangi Messiah ji soa lir, tesüra Herod chuba aoksa ado adona. Parnok aoksaba taunu lai nung mokodo. Jala kati. Saka yangi ita süngmangtsü ka atalokbaji Herod chuba, chubai, kü danga shiang. Kong soa lir kü danga shiang. Mak chiliasü. Tulurtemi sempet bener semdang. Sannükertemi agütaka semdang. Herod chubabo nok amer tepsettsü bushi. Ya? Herod chubabo nok amer pa tepsettsü bushi. Anungji tashi temeter dang pongmang nung teshi, wa doka. Ya? Tanelai jangki. Herod chubai tepsettsü hangdo. Aser, joko Mary aser Yosep nati, kina tanurji bener jendaoba otsü lir. Aser Tsüngremi kümzükba otsü nung talang ka asenoki na. Bener oa kümzüka, bener oa ji saya dia nung bener oa otsü lir ya.